Azul, azul d rrbeḥ yakk fell-awen, kunwi kunemti i d-yettwalin tidwilin-iw am akken tennum tannumi. Tanemmirt aṭas i wigad mazal-iten ḥemmlen-iyi, d acu i ttaǧǧan wakken ad xedmeɣ tividyutin. Akken i d-twalam, yeɛni, wigad i iwalan tidwilin timezwura, mi bdiɣ la peinture, mi bdiɣ sqeccer leḥyuḍ irkul, umbeɛd uɣaleɣ ḥebseɣ ur ttfilmiɣ ara, xaṭer ufiɣ-d iman-iw ttɛettibeɣ aṭas, afilmi quand même. Am akken i d-sfehmeɣ deg wigad i d-iqqaren ɣer Kahina, i tḥebseḍ, ur d-rennuḍ ara les vidéos, amek i tɛawdeḍ uxxam-im. Mačči am akken kan i bdiɣ, yeɛni si tazwara, anda ruḥeɣ neɣ anda ma xedmeɣ la peinture, ad zuɣureɣ la caméra yid-i. Xas akkenni, kagi ttaddameɣ-d akkagi iḥricen, ttfilmiɣ-ten-id. Umbeɛd deg-i mi wwḍeɣ ad xedmeɣ montage, ad ttqellibeɣ irkul, qqareɣ-as j'espère ahat filmiɣ-d amkan-agi. Ccɣel ur terriɣ ara ɣer uqerruy-iw, yeɛni ad t-id-filmiɣ. Voilà, ad twalim amek i tella texxamt-nneɣ meqbel. Umbeɛd rriɣ-tt i texxamt n teḥdayin. Daɣen filmiɣ-d akkagi ciṭuḥ kan, akkagi ddmeɣ-d la caméra, mi i sqecreɣ la douche akked les toilettes akked le couloir. Daɣen filmiɣ-d mi tfukkeɣ. Hadaya, ihi ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, u ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, i kunwi, i kunemti i iḥemmlen, tettabaɛem-iyi. Surfet-iyi imi di tazwara nniɣ-awen-d ad tilim yid-i, ad tilim yid-i, yeɛni, mi ara fakeɣ axxam-iw, lameɛna yella aṭas, aṭas, aṭas ur d-filmiɣ ara. Surfet-iyi, tanemmirt-nwen i kunwi mazal-iken tettakem-iyi-d afud. Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw, ssarameɣ aql-iken akk bxir, wala xir i tettilim. Yeɛni, a wen-d-iniɣ, tagi d taxxamt-inu taqdimt. Kagi tella texxamt-inu. Cḥal ayagi, yeɛni, ur tt-beddleɣ ara. Nniɣ-as ad tt-rreɣ i teḥdayin. Hataya ay imsefliden-iw. Ur ttaɛuɣ ara, yeɛni, ad filmiɣ. Wakken kan a wen-d-iniɣ, zeɛma xeddmen akkagi lɣaci. Ih, hataya, yeɛni, amek i tella texxamt-nni d-ssekneɣ akkenni, twalam-d amek i tt-rriɣ, twalam taxxamt-iw teṭṭullem, twalam amek, yeɛni, i d-terna ccbaḥa s la peinture tacebḥant i xedmeɣ. Yeɛni, abeddel i yellan, ɛawdeɣ lqaɛa, penturiɣ leḥyuḍ, u ferqeɣ taxxamt-agi i tlemmast-agi, surfet-iyi, ur zmireɣ ad d-skelseɣ, axaṭer mačči weḥd-i, yeɛni, tt-xedmeɣ. Ma twalam, taxxamt-agi tesɛa sin iplakaren, yiwen i tmecṭuḥt-nni, yiwen i tmeqqrant-nni, anda ttaǧǧant irkelli lqecc-nsent. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini teɛǧeb-iyi, xaṭer ccɣel tefka-d tewseɛ, u tefka-d, nekkini ur ḥmileɣ ara aṭas n lqecc. Bon, akersi-agi ad yekkes dahi, ad yuɣal ɣer texxamt-iw, xaṭer ad d-serseɣ dinna ṭṭabla anda ara ttarunt yessi. Hadaya. Ma yella ka dagi d-twalim akkagi d wagi, d akulwar, mi ara d-tkecmeḍ si tewwurt ɣer daxel. Sqecreɣ les escaliers-agi, yeɛni, penturiɣ-tent, umbeɛd ndemmeɣ la peinture i xedmeɣ taberkant, umbeɛd ad tt-ɛiwdeɣ. Dagi akken i d-tettwalim akulwar-agi, zik ddaw les escaliers-agi, tesɛa taxxamt anda i ttaǧǧaɣ irkelli, d aplakar, yeɛni, anda i ttaǧǧaɣ la poussette akked isebbaḍen. Tura winna safgeɣ-t irkelli, ta-nni swesɛeɣ-t-id akk akkenni. Ma twalam les escaliers-agi, penturiɣ-tent d tiberkanin, d acu ad tt-ɛiwdeɣ ad tt-penturiɣ d ticebḥanin, u ad xedmeɣ aṭapi di tlemmast. Kan akken i tedduɣ afsawen, ɣer texxamin n ufella, yeɛni, ɣer ukulwar i yellan i usawen, akked la douche d les toilettes. Dagi xedmeɣ-as iqal d lkaɣeḍ ameckit. Yeɛni ttuɣ ur d-filmiɣ ara meqbel. Tagi d la douche, tagi d les toilettes. Amek i tella? Akkagi tella, même la douche akka i tella. Ṣṣifa-agi tesɛa lqaɛa-agi. Et voilà. Tura ad d-rreɣ. Hataya ay imsefliden-iw, la douche-nni amek i tuɣal, kkseɣ leḥyuḍ-nni i yettemcabin ɣer yiɣed, rriɣ leḥyuḍ-agi icebḥen ad d-rnun tafat, u daɣen reqɛeɣ-tt-id, yeɛni akken i t-yebɣa wul. Bɣiɣ yeɛni ad ddmeɣ akken ɣer ureqqaɛ i yettemcabin ɣer Leqbayel, ama smis tura d aridu-agi n ubinwar, neɣ ama d atapi-agi d-xedmeɣ daɣen kulwar-agi, neɣ ama d lemri-agi. Ccɣel bɣiɣ lḥaǧa akkagi ara icudden ɣer ureqqaɛ-nneɣ n Leqbayel. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛni la douche-agi teṭṭef-iyi sin wussan, laxaṭer ilaq-iyi ad sqecreɣ la peinture-nni cwiya kan, xaṭer la peinture i yesɛan zzit, ma yella ka tebda-d aseqcer, ilaq ad s-tkemmleḍ. Hataya, ma d lqaɛa-agi daɣen tikin beddleɣ-tt. D acu ara wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, asalon, mi t-beddleɣ akken, yeɛni twalam xedmeɣ-t, tellam yid-i di tedwilin irkelli i d-xedmeɣ mi bdiɣ asalon. Nekkini ɣer ɣur-i ulac acu i ibeddlen, ala xaṭer d la peinture akked lqaɛa kan i beddleɣ, les meubles ur beddlen ara. Ṣafi, ɣer ɣur-i ulac acu i ibeddlen, yernu lukan ad wen-d-iniɣ lqaɛa-nni i xedmeɣ deg usalon ndemmeɣ-as, xaṭer ufiɣ-d belli berriket. U nekkini bɣiɣ lḥaǧa akkagi icebḥen, akkagi ara d-yernun tafat. Umbeɛd dikin amek i ttxemmimeɣ, nudaɣ irkelli par internet, zemreɣ yeɛni ad d-awiɣ tamacint-nni ikerḍen, zemreɣ ad tt-kerḍeɣ irkelli, umbeɛd ad d-awiɣ la peinture, ad tt-penturiɣ amek i tt-bɣiɣ. Hataya, ṣafi, ur ttḥiriɣ ara yeɛni akkagi yiwwas ad t-id-skelseɣ, ad twalim amek, yeɛni llan wigad i d-yeqqaren wa kemmini ur teɛyiḍ ara. Mi akkagi ḥemmleɣ ad waliɣ lḥaǧa akkagi tban-d telha, d ṣṣeḥ, xaṭer comme ɣlayet lqaɛa mi tt-id-uɣeɣ, mi imiren mi tt-walaɣ teɛǧeb-iyi d ṣṣeḥ. D acu akkagi mi steɛfaɣ irkelli akk afsawen, bɣiɣ ad beddleɣ les meubles. Asmi ara tt-skelseɣ, asmi ara ɛawdeɣ les meubles, ad ɛawdeɣ kulci, wakken yeɛni ad wen-d-tefk lḥaǧa tamaynut i kunwi, ad teẓrem belli yella d acu i ibeddlen. Akka am ubinwar-agi, ẓriɣ belli ibeddel, akka am texxamt n teḥdayin, ẓriɣ belli tbeddel, mazal taxxamt-iw daɣen ad tt-id-skelseɣ. Ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, i kunemti i mazal yeɛni tettabaɛem-iyi, tḥemmlem-iyi. Ataya ur ken-ttuɣ ara, qelbeɣ-d akk iḥricen irkelli i yellan i wakken i xedmeɣ-t-id akkagi ɣer le vlog. Tanemmirt-nwen, u qqimet di lehna.